Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 25 tarík, 8 mac, 2019. Añí Nur Hawwal. Ónorare Rohingya Mukor TV RMCN ottú duniyar mikkátu Rohingyar hóbor asé. Foila cúrut mazé yián funiso. Zibá 5 Ogostor mazé, yián Bormar telibicónor hóbor. 5 Ogostot zibá uggúa TNLA, AA, ar uggúa MMDA hoódde hítara maijjé dé, híanoré boucóu Thun Thun Yin hoódde íte accámpa buli hoói céña goijjé. Fañs fathi ettefakor moza loiyé dé eçé ítararé hóraf manúic, hóraf maincór dolor ham goijjé buli hoiyóre céña goijjé. Kiyólla hodún nirohó manúic mari félaiyé enkor. Nirohó mane ki bazá sára hodún manúic. Ziín niki trening loór, fonná borer, yá uggúa trening. Te endilla ekkán hái pawar eskulor de asé fuain mari félaiyé. Tóile aró oinno héinna héinna kessú kessú bicí kessú de asé nuksan goijjé. 5 Ogostor mazé zibá niki giyé maijjé. TNLA, MMDA, MA, íine de asé, enkor. Tóile hétalla buli óre, ítararé accámpa buli hoiyóre de asé, céña goijjé. Boumu Thun Thun Yin hoódde íte. Hétalla hár ekkán hamor mazé, yián sébok yiánottú, Rohingyar ekkán sébok, ekkán ham goríle yián mone hoódde hétokkonor mazé héndilla hotá zubanottú neelai félailam hotá héen noó. Yiánoré kontrol goríyoré hotá hoóñikka gorí neelai fariyum dé yiánoré báfon. Mone hoódde hétokkonot hotáre neelon mukottú héndilla noó. Císiyanoré kontrol gorá foribó agottú. Itará soó, tin fathi bongori maijjé dé, marar mazé hodún nirohó manúic moijjé, taráre accámpa buli hoói céña goijjé. Tóile héndilla kessú ekkán efekt no aibólla buli óre, añárattu de asé, age báfiyoré gorón zorurot asé. Golot maincé dóri no fare dé héndilla. Yá yó Mamra mazé. Mamra Cuigin Ruwa hoódde híanot mazé tháikka goijjé dé leyein loiyóre. Mamra Cuigin Fara hoódde Mopar ári. E Cuigin Fara mazé diyán peline de asé tháikka goijjé, maijjé, diyán peline. Diyán peline maijjé dé eçé, hóde zorurot foijjé dé diyán peline maribár, hétalla maijjé dé, en hoiyé. Hone hoódde, Thun Thun Yin hoódde, Wen Zou, boumu Wen Zou hoódde, íte hoódde. Boucóu Wen Zou hoódde, íte hoódde, hóde zorurot foijjé dé, hétalla añára maijjé dé, en hoór. Yar baade, Mamra mazé arekkán de asé Cagon Thong Fara hoódde, yíanot mazé yó tháikka goijjé, e loiyóre, en hoór. Tóile héçe moijjé dé korib, zibá niki Mogottu hotá hoinna uggúa nái, espikar, zibá Kain Su Kain hoór, híte hoódde Bormis de asé, militeri korib 40 zon foijjonto moijjé, Arkan Armi, Eir Fouj de asé, dóro na, tin zon moijjé. Toi itará helikoptar loi mariyóre udda tin zon moijjé dé, helikoptar loi noó, dé ar zet pelin loiyóre, Mamra mazé zet pelin loi mariyóre tin zon moijjé dé. Lekin uitará, uitará de asé meçitti meçitti mair háiyóre 40 zon foijjonto moijjé hotá en hoór, pelin loi maijjé dé udda. Toi pelin loi mara boro fán goríyoré ká, mara kiyá foijjé yián báfe, fusár goijjé ar. Hóde tarár kessú manúic hóde e bagiye ekkunot mazé uzaiyóre maredde, hétalla buliyóre manúic zettót mazé fási giyói, toi manúic híinoré súçaibólla buliyóre tará de asé, bum ainné dé, helikoptar, dóñr zet pelin, híin loiyóre aiyóre maijjé dé, manúic hodún hóde e zagar mazé fási giyói, tarár sorkaror manúic militeri híinoré súçaiyé dé, pelin loi mariyóre. Wen Zou hoódde, boucóu Wen Zou hoódde, boucóu Wen Zou ye íte yó de asé, yían hoór. Manúic súçaiyé dé en hoór. Ar Ni Sung e bage ye hoódde, tin zon de asé, e bagottú moijjé, aró 40 zon foijjonto Bormis militeri moijjé. Duitar hotá. Buzá óiyore nizor demagottú ki hál neeledde, yíanoré neelon. Yárbaade ekkú dine Rasidongot mazé maiyafua uggúa 22 bosóijja korib zamai diyé de noó de hoódde yían tará buzát, taráttu táaibou. Toi 22 bosóijja uggúa maiyafua militériye Acanotor mazé dóriyoré murár uzu, farar uzu guli maijjé de éçe uggúa 22 bosóijja maiyafuar gaar mazé kisái ne kisái guli foijjé. Guli neelai nofaré, híbaré Aikkafor hóspitalot loigiyé. Aikkafor hóspitalot loigiyóre híbaré elaj gorér. Yíanor babote boumú Wen Zou, Wen Zou hottí fusár goijjér ar hóde yían tá añára hoói uddá nofarí en hoór. Ebar buzó. Zibá militériye Rasidongot Accanotot guli maijjé. Híin gonar guli noó de, étalla bóliyoré Asimir mazé guli mari faijjé de, en hoitó saddin gonar guli noó, mone zattú zetókkon zikká mone hoó ikká maron. Tá Asimir mazé to guli maijjé, guli mariyoré uggúa maiyafuar gaat foijjé, maiyafua 22 bosóijja. Ei 22 bosóijja maiyafua híbar gaat foriyoré, híbaré ocút goríyoré neelai nofarí, dhakthahánat loizaiyóre guli neelai nofarí, Aikkafor bor dhakthahánat loigiyé. Tóile ebar aiyó Thailendottí, Singapurottí añctho zon uggúa dóijje de híbar mosala aiccé. Singapurottí zibá uggúa añctho zon manúic dóijje, añctho zon manúic dóijje de noó, Singapurottí fargarai diyé, íba Bormá sorkare dóri felaiyé, no zon, dui zon de asé dáiye goi, ar no zon dóijje. E no zonoré de asé 50 yá, 50 hoódde 50 loi, pouma lombor 50 edde yá, 52. Iín loiyóre Rengum, Anóbai Karaingot mazé de asé, tará asúi goijjé, mani ki moddima baindí, 50 edde 52 lombor. E pouma iín loiyóre de asé, 50 otó boóut, boóut pouma asé, 52 otó bútore aró boóut asé, ibá yián loiyóre cúru goijjé, en hoór, baade 11 zon híinoré beggínolla ekku dóilla, dui zon dáiya, no zon dóijja. Toi hítararé de asé, aiccén fal óiyore hóram maincóre modot goré en hoiyóre dóijje duwa. Hítararé de asé, yar duibar tulí felaiyé, ebar otúda tinbar, aiyédde 16 tarikká, aiyédde macór abbar tulíyore abbar saik goríbou sorkare. Mone hoilé mone hoó de, tonor mazé manúic duwaré de asé kiccú gorí faré. Ruáinga de asé maáfru hoódde híbaré, ek cok furu mazé híte híbaré de asé, musolmane zená goijjé buli hoiyóre, de asé, e hújum ziyán Ruáingaré dofá goilló, 2012 r mazé Ruáingaré ziyán nuksan goilló Mog ókkolé, toi yián goilló de eriya mone hoó de tonot. Manúic e dunú zonoré fáñci yó di felaiyé. Hánna huá dóriyoré, 2012 t mazé e dunú zonoré fáñci di felaiyé, Mogor maiyafua uggúa dóijjos de, en hoiyóre. Lekin hále ki íba Mogor maiyafua yó no, íba uggúa kemmen musolmanor maiyafua en hoódde fúna zar. Uci yó kemmen en hoór. Baki bolazuri goríle hoijja tuaiyóre tulí diyé de hone Moge. Ki hoitó eçé? Báfiyoré goró. Aiyó Ruáingar mosala. Ruáingaré de asé korib 2 bosór ói giyói. Korib 2 bosór furai giyói. Ya 3 bosór furai zargói. Ehón foijjonto aijjó de asé, 2 bosór furaité ar hodin, 25 Ogost. 2017 25 Ogost, 2018 25 Ogost, 2019 25 Ogost, yá 2 bosór aijja furai giyói. Toi 2 bosór zottót furai giyói, 2 bosór fán aijjó Bormá sorkare Ruáingaré cúlum goijjé de hítararé aijjó dóriyoré sáñza noó de. Summa ana Ruáinga Bangladecót giyói de néki, Ruáingaré dóijje, zená zulum, dhahaiti, gundagiri, Mog, Bormis, militeri beggín miyai goijjé de hítararé aijjó uggúa manúic dóri diyé de héndila nái. Zaráre dóijjil hítararé sodin hátdin baade dóriyoré beggúnoré eri di felaiyé. Sodin hátdinor dóre accíl, baki eri di felaiyé hítararé. Dóijje buli hoi 10 bosór maijjíl ziyól. 10 bosór maijjé buli hoi fúnaiyoré ítararé untí eri di felaiyé. Abbar bútor gúa saádde, ítara ziyólot nái. Ki hoiyé, hóde ítara sodin hátdinor dóre accíl de, baki hóde uoror ordar accíl, neelai giyói. Ítararé eri de en hoilé hóde neeli giyói. Héddur. Toi en hoilé aij foijjonto hóde aijjó ki no goré, hóde aijjó ítararé uggúa maincóre sáñza no de, Bormá sorkare en. Tóile yárbaade aró ki hoódde, ei HRW ttu hoódde cis yíanoré. Ei HRW ttí de asé Acáre Rawoin Dutiya Ugatha. Dutiya Yenjarimu Federe Fesing hoódde híte de asé hotá yíanoré tulí dóijje de. Híba ettó hóñc manúic no. Aijjó 2 bosór ódde foijjonto, aijjó foijjonto Ruáingar honó ekkán maamala de sáf nogoré, Ruáingar zaga zobin ókkol burta zar loiyóre kuriyóre de asé fuán gorí felaiyé de, dhokumen azai feladde Ruáingar, híinoré aijjó honó tulí nuáne, híinoré aijjó uzu nogoré, Ruáingar loizaibólla báfer hoódde yían honódin ói nofaré. Tóile híanor uore zur diya zouk, nozor diya zouk buli hoóiyoré de asé. Duniya olaré, acárera de asé HRW r uggúa komiti uán. Acárera dutiya ugáta yencarimu, dutiya yencarimu federo fesin hoódde íte de asé lamó in eddúr lambaiya. Híin tuáite foittú de sál lage. Te baki te de asé tulí dóijje en hoódde cisi añára mumikká añára 25 Ogosór mazé cisi inoré estemal goríyum. Ar añárar ziín 25 Ogosór mazé báiyain ókkolé hujum ókkol boóut kissú goródde asé, goríbou. Ar añárar dimán ókkol táibou fúañti, hítarar fúañti onorá sáñt doónnan, yián bicí zoruri. Yián bicí kéyal goró. Kiyá sáñt hámaká diya foribóu, sáñt doónnan zoruri, sáñt diya foribóu de, diya foribóu hone, dibou honnúa, iín ó bicí zoruri. Bangladecór sorkaror ordar manón, yián ó zoruri. Kéyal gorá foribóu. Zan dito noó, zan basaitó aiccé dé, eçé zan dito aiccé dé noó. Bangladecór mazé zan basaitó aiccé dé. Zan dito aiccé dé noó, zan di nofelaiyum, basaiyóre Bormát loizaiyum, zorurotor mazé hamot gólibou zan yián. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته